Kim khülang ching sangaso apple lu thsürü to, apple lu thsürü mihtsürü khülang lakheah. Jubuh thsünü junangde apple thsü yangdo. Tüsho apple thsü kide jinshakde thanamir apple le isa fagimrü apple borok thsüdo. Jinshakde aso ki junü, junangde khürü ajak butün sangdibek nüshe thanlo azode junangde apple ju asodo tücho. Tütüshe, junangde kamma sambande, api apple lu thsübah le, kamma sambande aso atsü, darübah le kamma sambah khiungde, tung khülang. Tung khülang ju apple yo thulu phulung, sangdung apple, sangdung khülang ju aso maso jihdo cho. Aso maso ki ju, ya ha ju a inü, nimung khülang amiyambuh anyi ala ju. Apple kheahbah ju to. Arang, miyambuh ike apple lu chingbah. Tüthsübah le, aso alasho, ike she junangde shualuwalungbah. Nü kilim sha jihbah, ishe shuajihbah. Ishe shualubah, nüshe shuajihbah. Jumonü arang. Tüthsü, tebah wale kheahshe ju sangdung thsü atsütsü dobunü, ju kam thsüshe kamma sambah khiungde maso tücho. Jumonü ya ha ju a, ha sangdung apple dung ha jipkinü, ilu ching yo aloge thokama, luabah jihbah le, ha miki jiprübo apple kilim jihbe lakhi aloge to, ju alala thokama apinü yungabah cho, thief, ahürü sangdung khülang aha. Jumonü ha ju rüngshak abah, tüthsübah le, anok thsütsü khita shibah, arüngshak bükheah chobah. Tüshe amiyambuh thsünü amiyambuh. Tüshak. Ishe apple ha ju a khide inü bula, nü lu ching lakhi hodenü ishe kim kim ching anangde shuajihde lacho. Jumonü ishe inü bula le inü khikama ha ju inü donation thsüjihbah ha ju a, inü aying kheak alo thrümkijihbah. Ayitkibah le amol hankijihbah le, kedude inü müdrakheajihbah. Tüthsübah le shikam she maso lo alasho, rüngshakbah angdele. Nü küdah thsang. Tütüshe khikama inü, junangde ha ju apple, inü donation inü müdrüjanü. Tüthsübah le shikam aso aso, bükimching, künangde alabanü junangde kheah. Da khikama arüm kheamang. Jik arüm kheamang, de rüngshak. Tütha ju ge tükta. Dele nü mung chingnü de, nü khide günsa de thachola nü mung chingnü dele zoanü. Tüthsübah le zobah le. Jubuh thsünü khide thrümkide yangjih, alo thsü, alo atsü molbo thsü ayitkijihdo cho, ju apple dung apulung ching thsüdo. Ayitkijihdo sho, junangde, kim kim ching ge, geshe dude. Hanangde thsüdo cho. Ju thsüsho api thsü, ashikam büthsü gimgi kheahkheanü, atung thsü büthsü de ju thsü api, büthsü de api thsü müla kheanangde kamdo, akheah büsha kamde kamdo, apun bung dardo kheaka. Tüthsübah le alala gimgi jinshakde aso darkheanü, ju sangaso ju she, api ju she thsüdakde junangde aso, amiyamrübo küdükhüh aso chonü, ju kheaknü kihode api thsü, aso dodo cho. Jumonü ashikam büthsü junangde iba akheahchoki thsü, khide asühde, o, sangaso thsü atsütsünü aso ala. Nünü ayitkiji thsü atsütsünü aso ala de, thsü thachoh. Jumonü nü rüngshakabah khüla kukshak thsübah thsü, thsükheak. Tüshe inü yu anikhi inü i kuhi thsüdo. Tüthsübah le junangde, ju kamnüründe junangde, ju apple ju aso atsüdo cho. Ju kibade Jisu Khristanü ha ju fig tree, khübaso sangdung. Khübaso ju halim yo khübaso ha yung. Yunü ju lima sangjin aso do mütsüt. Ju kiba la khübaso ju. Junangde alibo, ju tük jin kiki alala ching ju junangde khübaso ju hidakde aso cho. Ju khübaso ju hocho. Isa halim lakhi adung kheak lang khülang manye lang aso cho do. Ju khübaso yung. Tütüshe yunü halim yo khübaso ju, pütsüla. Junangde alibo jin kibah le mütsüt le sangjin aso borüka apple, ju khübaso ju do. Ju khübaso dung yunü kilimrü. Shaho khübaso de langtan do. Ju khübaso dung dünkheak Jisu Khristanü thabah lela. Ha ching gimgi isanü kheahbanü. Jisu Khristanü ha ching khübaso dung kheaknü mihtsürü rhangdung compare thsüde do. Mihtsürü rhangdung shuage de athakhi. Judgment and mercy. Mahkhapkhi, tüsho mihmüthsüm, ju nge dünkheak, thabah lela. Thrünpuh ju, mahkhapbuh Thrünpuh shea. Thrünpuh ju isa yo judge, mahkhaprü shea de. Tüsho Thrünpuh ju, mihmüthsümrü shea. Mihmüthsüm kim ching isa müthsüm de alabah apinü do. Tüthsübah le, isa ju münchi hode api yo mihmüthsüm leangkhi bahshe, manikhitde ju delang münchi hode miyu mani delang, lakmi delang, nyak ibyak delang, aso maso delang, miyu mani delang hanangde lasho, mihmüthsüm kim tsü hosho kheaka mahkhap bü kim arübah, apinü junangde rüngshakabah. Ju dünkheak Jisu Khrista junü api ju Thrünpuh le mihtsürü bünye dükheak ching junangde mahzarü khülang nangde, mediator khülang nangde represent thsükheak. Tüsho abuh Thrünpuh ju mahkhap buh Thrünpuh nangde apinü junangde refer thsüdo. Jumonü ha ching mahkhap ki tüsho mi mütsüm junye chingnü junangde Jisu Khristanü abuh le ane. Tüsho Israelrü tsührübo, akinrü tsührübo, khübaso aso maso ki nangde Israelrübo, Jihudarübo arü yo Messiah arübah manikhitde, arü khümkhitrü arünü kam hajar kam hajar bande wukihrünü müchitazo Messiah arübah, khümkhitrü arübah, muju de mokhit ki wukihrü Messiah Thrünpuh tsührü arübah de arünü kinde, alangde alaki arü miki arübah le api yu manikhi hodenü, apinü küyimki Thrünpuh buka kheak ki mi müsüm lün hobanü rüngshakabah de dükhi ju Jihudarübo, Israelrübo, api yo congregationbo kheahbah le arü kilim side nü Jisu Khristanü king de athakhi lo. Arünü mütsannü mütsande, nüsa aso maso kheah, nüsa ibuhnü rüngshakabah de, thasho arübo ju buka kheakbah do. Jumonü ju arü kilim arünü she mükheah la, ankhit la, lümlung larübo, akherübo do. Thrünpuh yu ching ayangzambo. Jumonü arübonü Jisunü shihdang limih thakhi ju ankhit la. Jumonü Jisunü shihdang limih thamusude arü king de küyimki thabanü, lungnü thra king de müshangjam do Jisu kilim do. Lung ama lakbah thsüsho Jisunü jikabah. Hanangde thsüde Jisu kam 3 api junangde, kam 3 kheak kinü 6 arü lung thsangrü thsangrü de thsado. Tütüshe Jihudarü majority ahibenü junangde api yu mükinde abahkhi ju aso maso ki sangdung Jisu Khristanü kibade a ju Jisu Khristanü shihdang limih ha thakheak. Ha ching küyimki isanü akheahbanü, akhuhbe ching vineyard ha ju kurung aso lu. Kurung aso lu ching junangde khübaso dung yang azokhi. Kurung aso yo thulu ching khübaso dung yang azokhi, aso maso ki. Ju dünkheak küyimki isanü akheahba, kurung aso yo thulu pü dungrü ju Thrünpuh, abuh Thrünpuh, Yahweh, Jehovah Thrünpuh do. Ha ju ha refer thsücho, ha ju kurung aso lu küyimki isanü thulu thsükhi do. Kurung aso thulu pü dungrü ju Thrünpuh a. Tüsho ju Thrünpuh junü aso aso ki isa kheaknü aso aso shihbah refer thsücho. Aso, sang aso yang la, isanü sang aso yangsho aso aso bü isanü expect thsücho. Hi yangsho junangde manji yangsho abuh bü, abuh bah, amütsü bünü kheakbah, abuh bah. Tüsho atsü junangde akheakbah de isanü junangde mükhin thsüde alangcho, wochak de junangde alangcho. Tüsho fig tree, ha ju ha khübaso dung ha ju ha Israelrübo refer thsücho. Israelrübo ju sangdung khülang. Thrünpuhnü ayangkhi, Thrünpuh lu ching yangkhi, Israel ha ju ha Thrünpuhnü amokhit ki thulu adang do. Junangde Thrünpuhnü amokhit ki lo, amokhit ki mihtsürü Kanan lo ching lakhi. Tüsho junangde Palestine lo ching lakhi, Jirusalem ching lakhi, Zion ching lakhi harübo ha amokhit ki mihtsürübo kurung aso lu ching khübaso dungbo yang azokhi. Ju kibade ha ju khübaso dung ju Israelrübo refer thsücho. Tüsho gardener, shaün thsürü, kurung aso lu thsürü ju ha ju Jisu Khristanü api refer thsücho. Mihtsürübo alala thsungthsü de apinü junangde wochak jide, Thrünpuh yu thade, sangdung thsüyungbe, me sang aso, me thsamba junangde apinü, api hodenü jide, müdrikhi Israelrübo, tüsho api kheak kinrübo, Christianrübo, akinrü tsührübo, alomi mihtsürübo ju dünkheak Jisu Khrista ju junangde api thulu thsürü khülang kibade Jisu Khristanü api refer thsükheak. Tüsho 3 years, kam 3 thulu thsükhi ju tümü refer thsükhi de thasho, Jisu tsü alomi ching kam küdükhüh lakhi do. Alomi ching tsü kam 33 kheak kinü 6 a do. Tütüshe kam 30 tsü api tsü api yampuk ching la do. Tütsübah le kam 3, kam 3 a thulu thsükhi, kam 3 aso maso ki thulu thsübah le aso maso ki dünkheak tsü tümü tüsho kam 3 api thsangyuthsangra de atsü kheahdo. Jisu Khrista tsü junangde thsangyuthsangra de atsüchoki, Jihudarübonü küde sochoh. Apinü ayangkhi sangasodung, apinü ayukhi sangasobo, apinü athrünkhi mihtsürübo do, kurung aso dungbo khülang a, khübaso dungbo khülang a tütüshe, aso maso de alaki. Kam 3 khiungde thsangyuthsangra de, api ru yande, anide tsüchoh tütüshe, Thrünpuh yu anikhitbah le aso maso, mih yu mani, tütüshe api mahkhapbe lang. Apinü tümükhüh tha müjih alasho, ju kheaknü jing thrünmung thsübah lungnü rusabah, ju kheaknü jing thrünmung thsübah Romanrübo thsüba kilim ramde jihbah, laksahbah shibah, isa zuzunü labah.